Please give me peace. Time people look down on me. You hold me, Jesus. Awesome raindrop, Lord, morning. Make me a rainbow. Tuak keil, ahenguli keil, mama keil, tata keil, titili keil ten out Voum. Rovi Kristian, 100 yia vi pas tai, avong misi men out Voum. En avong kosa, navit malaheris ramdi men orer, rovamen selusien en Yesu. Yesu viseni venir mukavi, en avong mulamu, en avong nen, avong erung natan, ka asave hi hapen en avong hime. Tus votu tonan, raiguri en Luk, kles meten holu en 19, Luk 19, ves 40, 41, ka las ves teni, ves 44b. Ekok, Yesu vi rarivamat, mulmul en sisi holu, va en out Jerusalem. Avong va kestal en out Jerusalem, vulen haunesa, lele vita, viten selusien kwani. Avong les Jerusalem, mis, murang rangisi. Viten selusien kwani en ves 42 vit, ma, wahi ko haleke ofailea. Avong an kosa, ke nume masan tomat ven keil. Ka ven kwa keil aringini. Meti hele havar hamogonne. Selusien kwanik vi selusien en Yesu. Vensa Yesu mis rangis out Jerusalem? En avong orer kosa, vensa Yesu mis rangis tenseralu? Vensa Yesu mis rangis metemal oralu? Vensa Yesu mis rangis amal orar? Marite, vensa Yesu mis rangis umin ten sukul? Ansa teni mais en ves 42. Ven kwa rarang en avonganan. Ven kwa rarang en amaenanan. Ven kwa rarvi rartite. Ven kwa lamundem dona sap, mekur avonganen. Tuna kelene Yesu dene venyani vit. Waila, waila bangon namoke. Kai basan tomat ofen yali. Ka filet. Sekan mata warulu vi var. En ves 42 viteni muka vit. Ven kwa lor vi recognize mende. Ven kwa larvi propet eveni. Ven kwa risak masite veni. Ven kwa dona holume sakani lo umon dona vasi. Larvi propet even avong. Tuak keil, angeli keil, mama keil, tata keil, titiali keil. Selusien koanik vati, mali, fakaton, moulien hau, orer. Irta not fom. Kaik kokulanek mukavi. Kokula avong Yesu menuk. Kokula avong Yesu me invati vatun betal menuk. Yesu long disa, mis rangis metemal no, mis invati ke. Ai ko vaeres ram di menonom. Ko avani Yesu vina denahi. Koa la samok isenonen. Komis korangis tuam damat. Komis korangis ahen malimat. Ka fensa Yesu mis rangis suk. Krom dem isenen Yesu samok. Fensa mis, mis fenok tuak, handuli, mama, tata. Mis fenok. Fen wakai koringan avongnen koa me pasan tomato fenok. Pasan masmasen fenok. Fen koanik kotinet ko valesi en Luk 19 verse 42. Fit koa avong moro sak misite. Keira yung pasan tomato fen yali. Yesu mudemris avong koa rumen out netan. Koa la kor meatin keil amese meveni pisili men keil. Mudemris 30 years ke mumran meatin keil. Avong nen ke baomat. Koa la rui profet. O, o hono mahise Yesu meres. Komundem ye avong kom Kristen mulam. Kakosa mukavi. Komundem ba hokai. Yesu fite ni mukok fit. Koa ileke availa mok avong nak mami ni. Na mas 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 na. Ako savilet metak, liling suri ran keil. Ahi hetok lat selusien fifotut. Helan derar vasi. Navis ahi tangis. Kai heling ravi selusien ke helan derar vasi. Amen. Lord, make me, me strong. Olsem flower blong forest. Olsem wan tri long riva. Olsem moning sansaen. Olsem dip blu solwota. Olsem graon we i sofsof. Yu holem mi, Jisas. Taem mi harem nogud. Tahos, inau Nancy, naruen out Tanna, atmaselus min brata onak keil amle out Paama. Mi ya, mi wan woman we nem blong mi Nancy, mi mared, mi go lo. Selus min brata onak keil amle testimony blong mi, bambae mi prea God hemi blesem. Amen. Oh, mi lavem yu. Nao mi givim mi long yu. Mi ledon long han blong yu. Blong mi ded wetem yu. Oh, plis yu stap saed long mi. Oh, dia fren long Jisas. Oh, mi lavem yu. Hat blong mi blong yu. Oh, mi lavem yu. Hat blong mi blong yu. Listen, people, carefully. Heed his song that you might live. A man called Jesus wants to meet you. He has the life he wants to give. You really ought to know my Jesus. You're no stranger to me. Yes, just taken care of you long before your life began. Call upon him while he's near. Now's the time he may be found. He will hear you by his words, and he will turn your lives around. Nekis tok we bambae mi talem long yumi, fogivnes blong God. God i no wet blong man i stap long sin blong hem gogo blong hem i faenem rod bak long God, hem wan nomo. No, God hem i step daon mo hem i fogivim man ya from sin blong hem. Mi wantem ridim ves long First Epistle of John, japta 1, ves 8, 9 mo 10. If we say we have no sin, we deceive ourselves, and the truth is not in us. If we confess our sins, he is faithful and just and will forgive our sins and cleanse us from all unrighteousness. If we say we have not sinned, we make him a liar, and his word is not in us. Adam mo Iv, tufala i disobei God nao tufala i fol long sin. Bat God i no wet, God i kam daon mo fogivim tufala from bigfala trabol we oli stap long hem. God i singaot tufala se, "Wehem yutufala i stap?" Adam se, "Mifala ya." God se, "Yufala i kam long mi." Hemia saen blong fogivnes blong hem. An God hem i talem se, "Bambae mi sanem wan man i kam long laen blong woman ya, blong bambae i sevem yutufala, blong kilim devel." Hemia saen blong lav blong hem o fogivnes blong hem long tufala. An God hem i talem se, "Nao yutufala i kam luk mi, from lif ya yufala i putum on i no naf. Hemia skin bambae mi putum long yutufala blong blokem nekednes blong yutufala." Hemia saen blong lav blong hem o fogivnes blong hem, bigfala fogivnes blong hem long man, taem we hem i mekem i nogud long God. Fogivnes blong God yumi lukim klia long laef blong Ol Testamen. God hem i fogivim ol man Isrel plante taem. Taem we oli foldaon long sin, God i leftemap olgeta i kam antap, i fogivim sin blong olgeta. Oltaem nomo God i mekem olsem. God i soem se hem i God, hem i lavem ol man blong hem. An i no gat narafala rod moa blong bambae hem i mekem, i mas fogivim sin blong olgeta from we i laekem olgeta. Adam mo Iv tufala no haedem wan samting long fes blong God i kam. Adam i talem stret i se, "Woman ya nao yu givim long mi, hem nao i mekem rod ya mitufala i folem." Bat tufala i blemem devel. Bat taem we tufala i talemaot trut long God, God i fogivim tufala wantaem. Fogivnes blong God hem i wan tru fogivnes. Hem i no wan giaman fogivnes, o hem i no wan hafhaf fogivnes. Hem i laekem tufala tumas, an hem i fogivim sin blong tufala. Hem i fogivim Adam mo Iv, i save fogivim eni sina taem we hem i kam long God. Hem i save fogivim yu tu long olgeta fasin we yu mekem i no stret long hem. Long kros Jisas i prea, "Father, forgive them, for they know not what they do." Bigfala fogivnes blong God long Adam mo Iv, long ol man Isrel, long laef long wildanes, long Sainai, long ples ya long kros, God hem i mekem i klia long fogivnes blong God long man, long Jisas Kraes long kros long Kalvari. Ded blong Jisas Kraes long kros i soem se i laekem yumi, an hem i wantem fogivim olgeta rong, olgeta rabis fasin blong yumi. Yumi man mo woman, yumi lusum ol gud tingting, yumi ignorant. Yumi no save wanem we yumi stap mekem. Yumi mekem samting samtaem without sense. Be God hem i fogivim olgeta sin mo olgeta fasin olsem we yumi mekem i no stret. Pita i kam long Jisas, i se, "Jisas, mi save sapos wan man i sin agens mi tri taem, bae mi fogivim hem. Be sapos wan taem, tu taem, no yet, be taem we tri taem, yes, bae mi fogivim hem. Yu ting olsem wanem?" Jisas i talem se, "No, i no tri taem, bat 7 taem i 7." Yu mas save se namba 7 hem i God's perfect number. Namba 7 hem i God's number. An hem i talem se 7 taem i 7, mining blong hem se fogivnes blong God i no gat en blong hem. I fogivim Adam mo Iv, i fogivim ol man Isrel long wildanes, long Sinai, i fogivim evri man, evri woman. An bambae i fogivim evri man, evri woman yet. Fogivnes blong God i no gat en blong hem. Jisas Kraes i soem finis long kros, long Kalvari. Olsem wanem long yumi long Vanuatu, yumi fogivim man? O, man Vanuatu bae i talem se, "O, from we yu sore long mi, bae mi tu mi sore long yu. Bat sapos yu no sore long mi, bae mi no sore long yu tu." Bat hemia i no tingting blong God. God hem i talem, "Taem we yumi sin yet, yumi stap mekem nogud yet, mi luk finis, mi pripea finis long sanem Jisas i kam blong fogivim olgeta rabis fasin blong yufala." Fasin blong God i no olsem man. Fasin blong God i miksap, fogivnes blong hem i miksap wetem lav blong hem. Be yumi samtaem talem se yumi fogivim wan man, be hat blong yumi i fulap long samting nogud long man ya. Yumi no tru, fogivnes blong yumi i no tru. Long bifo, ol man oli no lanem nating long Vanuatu, ol man oli no save fogivim narafala man. From sapos wan vilej i faet, narafala vilej i mas faet tu. Olgeta i mas faet from we wanem we oli mekem long olgeta, oli mas pembak. I no klia. Fogivnes blong man Vanuatu long taem bifo i no klia. Yumi no save gud. From samting ya mi luk finis, taem we ol misinari oli kam long Vanuatu, ol man oli no tingting tumas. Taem we oli luk hariken i kam, oli luk wan siknes i kam, oli talem ol man ya nao oli tekem, oli kilim olgeta, o oli ronem olgeta oli go. From we yu mekem samting ya, mi mas mekem samting ya. So yu luk, fogivnes blong man hem i wan we yu pembak samting. Be fogivnes blong God hem i wan we i strong, i had blong folem. Olsem wanem long ol lan problem long Vanuatu? Yumi stap tede long problem blong lan, we man oli rao from lan, man oli faet from lan, man oli kros long one another, man oli kilim one another, man oli rao, nao oli kam enemi long one another. Olsem wanem long fogivnes blong God? Long Sande yumi go long jos, yumi singsing, yumi prea, yumi ridim tok blong God. Be insaed long hat blong yumi, yumi hetem ol brata blong yumi. Baebol hem i talem se, sapos yu no save gat gud felosip wetem man, be yu se yu laekem mi, yu gat felosip long mi, yu giaman nomo. From yu save gat gud felosip long man fastaem, ale long mi, tufala samting ya i mas go wantaem. So yu luk, fogivnes blong man long Vanuatu hem i wan we i no isi, hem i wan we i had. Man Vanuatu i had tumas blong fogivim one another. Bat God i no faenem i had blong fogivim yumi. God hem i faenem isi, an hem i soem se i laekem yumi tumas, an hem i faenem isi blong fogivim yumi long Jisas long kros long Kalvari. Nao mi talem wan smol stori ya blong mekem strong stori we mi stap talem naoia. Wan pasta wetem waef blong hem tufala i stap long wan moning, sam bad man long vilej oli klaemap, oli stap brekemdaon haos blong hem. Oli stap katemdaon taj. Nao man i talem long woman blong hem se, "Kwik, yu kukum sam ti, yu mekem sam kakae blong olgeta ya i kam dring ti." Nao woman blong hem i mekem sam kakae, singaot olgeta i kamdaon, se, "Plis, yufala i kamdaon kakae fastaem bifo yufala i finisim wok blong yufala." Nao oli kamdaon, oli sidaon raon, oli kakae gogo finisim kakae. Pasta i talem se, "Oke, sapos yufala i finis, mi prea long yufala finis, yufala i go finisim wok blong yufala, wanem we yufala i wantem mekem." Taem oli kakae finis, pasta i prea finis, olgeta i girap, insted long finisim brekem haos, oli go mekem gud haos ya bakegen. Yu luk, hem i wan bigfala lesen long fogivnes blong man tu man. Pasta i fogivim olgeta long olgeta samting we olgeta i plan blong mekem nogud long hem. Mista Kelen long Urupef i faenem sem samting taem ol man oli wantem kam kilim misis blong hem. John Geddie long Aneityum taem ol man oli kam blong kilim hem. Yu si, man, wanem man i mekem long man, be Jisas Kraes hem i soem wan tru fogivnes. Hem i fogivim man tru, from we i lavem man tru. Sapos yu fogivim wan man, yu no fogivim hem nating nomo, yu fogivim hem from we yu laekem man ya. God i promes blong fogivim yumi long 1 Jon 1:9, taem we yumi talem long hem olgeta rabis fasin long laef blong yumi. Taem we God hem i fogivim sin blong wan man, wan woman, hem i fogetem sin ya. Hem i no olsem man mo woman taem we oli talem se i foget, i fogivim yu. Be plante taem i kam, hem i stap talem ol trabol ya bakegen long fes blong yu. Be God taem we hem i fogiv, hem i fogetem semtaem ol rabis fasin, an hem i samap long Jisas Kraes long kros long Kalvari, from i laekem yu mo mi tumas. Space will lead you into joy, the greatest joy that you have known. Blessed is the man who knows and claims Jesus for his own.